Relatóriu husi Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu hatudu, empreza xineza mak sai dominante iha ezekusaun projetu públiku sira. Informasaun ida-ne'e fó sai husi Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Gastão de Sousa, bainhira partisipa iha enkontru entre Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste no Governu. Ha'u kuandu simu relatóriu husi CNA, haree barak liu mak empreza mai Xina. Timoroan ida sikat leet, halo joint venture, halo saida. Às vezes, ha'u hanoin tanbasá mak ita labele dudu tiha ona setór privadu ba oin. Depois de atu 25 anos de independência, ita sei hakdasak nafatin hela. I ami tenta rezolve mós através de halo alterasaun ba rejime jurídiku aprovizionamentu. Mesmu ke seidauk bele satisfás buat ida ne'ebé ke setór privadu Timor hakarak. Maibé ami tenta minimiza daudaun kona-ba buat sira ne'ebé ke ita-boot sira bele akomoda. Ikus-ikus ha'u haree kompañia timoroan sira komesa partisipa iha konkursu sira-ne'e. I ha'u kontente tebes. I sempre fó hanoin ba CNA para tau matan ba timoroan sira. Ne'e ha'u-nia objetivu mak ida-ne'e. I Timor sira tenke sai atór importante iha ita-nia rai, liuliu setór privadu. Tuir Gastão de Sousa, governu sei harii Banku Dezenvolvimentu ida hodi apoiu setór privadu. Emprezáriu ne'ebé ke sempre bá husu ha'u atu fó ajuda, ha'u sempre ajuda, liuhusi através do Banco Comércio. Sempre la iha ida ke ha'u la haree ba ne'e ha'u-nia amigu, ka la'ós amigu, ne'e ha'u-nia partidu, ka na'in hotu-hotu iha direitu, devér, atu dezenvolve rai ida-ne'e. La haree ba rasa, la haree ba kór, la haree ba partidu. Portantu, ida-ne'e mak tenta halo. I governu mós komprometidu atu harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál ida para bele fó apoiu finansiamentu ba ita-boot sira. Ita espera katak iha jullu bele hetan ona lisensa husi Banku Sentrál. I tiha ona ita bele harii para bele ajuda ita-boot sira. Bainhira hetan kontratu, hala'o responsabilidade, kualidade, i labele mós abandona projetu sira ne'ebé ke ita-boot sira hetan. Tanba ami-nia dadus, ami hetan mós lista ida, projetus abandonadus, projetus ne'ebé ke kansela, ida-ne'e ita husu para ita minimiza tiha gap ida-ne'e. Durante ne'e, Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste iha programa ida ho naran Kréditu Suave, no iha tinan 2021, governu transfere osan ho montante dolar amerikanu 900.000 ba iha BNCTL atu apoia programa ida-ne'e. Programa Kréditu Suave nia objetivu atu fó empréstimu ba empreza ki'ik no empreza médiu sira, hodi dezenvolve ekonomia rai-laran. Dilma Suzeti, GMN.